بسم الله الرحمن الرحيم. الله تعالی بعد از چند سال انتظار، به فضل خودش و لطف و احسانش و با دعای بندگان و صالحش که دعای خیر کردن، امسال زیارت خانه کعبه را نصیب کرد. واقعاً زبان شکر از پروردگار ندارم، عاجزم از اینکه این شکر خدا را ادا بکنم. به فکرم بنده رسید که ایامی که اینجا هستم، به عنوان روایت از خانه کعبه، که این روایت‌ها، مراد از این روایت‌ها، روایت‌های تاریخی هستن. ممکنه تو این روایت حدیث باشه، از این دیار جملات و کلمات مختصری را صحبت کنم تا شاید مفید واقع بشه و بندگان خدا را سود برسه از این صحبت‌ها، واقعیت‌هایی که تاریخی هستن اینجا. و اینجا هیچ اهداف دیگری نیست، فقط واقعیت‌های تاریخی را اینجا را مختصر در چند کلمه، در یک دو دقیقه توضیح بدم. من روزانه یک جمله‌ای، اینجا خانه کعبه هست، کعبه مشرفه هست که قرآن فرموده که اولی خانه هست که برای منفعت مردم پایه‌گذاری شده است و اساس‌گذاری شده. در روایت‌های تاریخ است که اولی بار که خانه کعبه را بنا کرد حضرت آدم علیه الصلاة والسلام و اول آدم وقتی که به زمین آمد، قبل از اینکه برای خودش بنا کنه خانه، اول خانه خدا را بنا کرد، یعنی این عبادتگاه را بنا کرد و اساس گذاشت. بعد آدم برای خودش خانه درست کرد. و از بعض روایت‌ها اینطور معلوم می‌شود که اولی خانه که اولی بار خانه کعبه را فرشتگان بنا کردند و بعد آدم بعد بانی دوم خانه کعبه. و به هر حال این مراحل گذشته از سر خانه کعبه که اولی خانه که الله تعالی در قرآن می‌فرماید برای منفعت مردم، برای عبادتگاه، با عبادت مردم بنا شده خانه کعبه است. و بانی دیگر خانه کعبه که معروف توی دنیا حضرت ابراهیم علیه الصلاة والسلام. و ابراهیم علیه الصلاة والسلام بعد از اینکه از عراق هجرت کردن به شام آمدن، به راهنمایی الله تعالی و دو تا همسر داشتن حضرت ابراهیم علیه الصلاة والسلام، که یکی حضرت سارا، سارا را آنجا گذاشتن و به دستور الله تعالی حضرت هاجره را با اسماعیل بچه شیرخوار که تازه متولد شده بود، به دستور الله تعالی آوردن اینجا کنار خانه کعبه که وقت هیچی یک تپه خاک بود اینجا و چیزی نمانده بود. اگر او بنایی که قبلاً بنا شده بود، او را باران‌ها و آب‌ها همه از بین برده بودند. و خانه که قبلاً ساخته شده بود، گلی بود و او به مرور زمان از بین رفته بود. تپه خاک بود و پالوی این تپه خاک ابراهیم علیه الصلاة والسلام هاجر و اسماعیل را گذاشت با مقدار آب و توشه‌ای و برگشت. و بالاخره اینجا هیچ کسی نبود وقتی که حضرت ابراهیم برگشت. و وقتی که حضرت ابراهیم علیه الصلاة والسلام برگشتن و هاجره دنبال کردن حضرت ابراهیم که ما را اینجا برای کی می‌گذارید؟ فرمود که جواب نداد ابراهیم. گفته شما ما را اینجا به دستور پروردگار گذاشتید؟ ابراهیم سر را تکان داد. هاجره گفت پس که دستور الله است، الله ما را ضایع نمی‌کنه، گرچه اینجا هیچ